Keridos amigos, oy es viernes, el 21 de fevrero 2025. En primero, seguro, vos kero saludar a todos i vos kero dizir ke oy es el Dia Internasional de la Lingua Madre, Mother Tongue, komo dizen. I para mozotros, seguro, esto es el espanyol muestro, para mozotros los sefaradis, turkanos o eks-turkanos, ke estamos por el mundo entero. Kuando digo turkano, seguro es todos los del viejo Imperio Otomano. En todo kazo, es oy tambien por azardo ke supe ke aseptaron mi propozision de partisipar en el Limmud Dallas. Limmud, komo ya savesh, puede ser, es una organizasion ande diversas komunidades tienen un dia de azer estudios djudaikos para el puevlo en jeneral. I yo, aki en Dallas va a ser el primer anyo ke estan aziendo esto. I yo propozi de avlarles un poko sovre muestra lengua. Tituli mi propozision The Other Jewish Language, Ladino, ke es la otra lengua djudia. Seguro ke no es solo dos lenguas djudias ke ay en el mundo, ma en todo kazo esto es el titulo de mi konferensia ke aseptaron, i esto va a ser el 23 de marso, dia de alhad, i en el Jewish Community Center de aki. Pensi ke fue a propo, oy en dia de lingua madre. Para mozotros, lo mas, sovre todo las mujeres, la lengua muestra mos vino de muestra madre, no? Siempre me interesa ke karar se prezervo la lengua i kualos vierbos se prezervaron entre los sefaradis desparsidos por el mundo entero. Esto es otro sujeto, vamos a avlar otro dia. Ma en todo kazo, Shabat alegre ke tengash, inshallah, ke empesemos a tomar haberes buenos de Israel i veigamos un poko de paz i repozo en el mundo, kon muncha amistad.